Brah Ndu kơl he. Yor ri he tơlah he mâu geh rêh êng kon đơ, nơm Brah Ndu năp tơlah he rvăt êng, ta lĕ he mâu geh rêh kon đơ. Geh Brah Ndu bu nây he, kơp ăn nây gĭt kơt nây. Tơlah he mâu geh ôh Brah Ndu, he mâu dơi he tât nar aơ ôh. I lŏ ueh Brah Ndu bu jao. Kơt jêh ma he. Tâm kơt nây kơl đŏng mbơh sơm. Tơlah Brah Ndu ăn nau ƀon lan ma ngih Brah Ndu he. Mâu tah nau rêh gâp. He geh đŏng phen, gay ma he ngăn ntŭk Brah Ndu ăn ueh lơ. Kơt uănh nkoch ma he jê̆ ôi a. Jêh lor kơt uănh jê̆ tâm ndrôm sŭt nau Brah Ndu ngơi, dăn kơt he pĭt măt, gâp mbơh sơm. Tâm nây bơh Brah Ndu, Kôranh Brah Yêsu Krist, Brah ueh, kơt ueh Ndu. Ôi a, jêng nar pơh, ơ Kôranh Brah. Gâp dăn nau Brah May kơl ngih Brah May. Nau tơlah hên, i lĕ bunuyh, bar pe bunuyh, puăn bunuyh ta moh May, dăn May gŭ ndrel. Jêh ri May kơl đŏng bu mbuăt. Bơh bă ji săk păng mblang, ŏk lăk kan, mâu gĭt ôh nau êng êng, nau mĭn kon bunuyh, ơ Kôranh Brah, yorlah gŭ tâm nau neh ntu, neh ntu jêng bêng ma nau tih. Ơ Kôranh Brah, nau dăn May kơl klah ăn lĕ rngôch kon bunuyh nơm krăk nklang, dăng tơlah nơm nau bu nơm kuăl May ôi a. Dăn May gŭ ndrel kơl păng, ơ Kôranh Brah. Mâu ăn gâp mbơh sơm, lor gâp uănh jê̆ nau May ngơi, kon dăn nau Brah May kơl gâp ôi a Brah Ndu. Gâp mbơh sơm, lor ueh May ma lĕ inh hăm, gâp ma Brah Yêsu Krist. Amen. Ôi a, kơt bĭch nti ma nau Brah Ndu ngơi tâm ndrôm sŭt, trong ta ma Yakơ, nkô̆ 5, trong 15. He ăt tâm ndrôm sŭt Luk, nkô̆ 7, trong 1 tât trong 10, jêh ri nkô̆ 8, trong 43, trong 48. Bôk nau bu ta pă ôi a, jêng lah nau chroh rnơm. Nau chroh rnơm săm bah nau ji. Jêng lah nau bu ta. Lah nau chroh he geh nau rnơm nây. Pă săm bah nau ji. Nau ji he geh bar ting. Nguay he ji đŏng huêng. Bar he ji ma nglay săk. Ơ kônh wa, păng nglay săk ma he. Neh he saơ, he uănh lor tâm ndrôm sŭt Luk, nkô̆ 7, trong 1 tât trong 10. Tây a, tâm nau Brah Ndu ngơi lah nau ƀư bah du huê oh mon kôranh tahan. Jêh lôch Brah Yêsu ngơi lĕ nau nây ta năp phung gŭ iăt, păng lăp tâm ƀon Kapernum. Du huê kôranh tahan geh du huê oh mon păng rŏng ngăn. Ji dăch khĭt. Tăng phung nkoch geh Kôranh Brah Yêsu, păng njuăl phung bu bŭnh bu ranh tâm phung Yuđa hăn dăn ma Brah Yêsu gay ma hăn ƀư bah oh mon păng. Phung aơ hăn tât ma Brah Yêsu, vơh vơl pô aơ: Păng geh nau khư đă may ƀư nau nây ma păng, yorlah păng rŏng ma ndŭl mpôl he, jêh ri păng yơh nơm ƀư ma he du mlâm ngih tâm rƀŭn Yuđa. Pô ri Brah Yêsu hăn ndrel ma khân păng. Dăch tât ta ngih, kôranh tahan njuăl băl păng gay lah ma Brah Yêsu pô aơ: Hơi Kôranh, lơi ta mpŭng suan may ôh. Yorlah gâp mâu geh nau khư rom may lăp tâm ngih gâp. Gâp mĭn ma gâp nơm tâm ban lĕ. Gâp dơi khư hăn ta may, ƀiălah ăn may ngơi du ntong jêh ri, oh mon gâp bah ro. Trong 8. Yorlah gâp nơm gŭ tâm dâng phung kôranh gâp, jêh ri gâp geh tahan tâm dâng gâp. Gâp lah ma du huê hăn hom jêh ri păng hăn, ma du huê êng văch hom jêh ri păng văch, jêh ri ma phung oh mon gâp ƀư hom nâm nĕ jêh ri păng ƀư yơh. Trong 9, tơlah Brah Yêsu tăng nau ngơi nây, păng tâm rnê ma kôranh tahen, jêh ri păng n'gĭl uănh ma phung âk tĭng ndu păng, jêh ri lah kô̆ a: Gâp lah ma khân may, nđâp ma n'gor Israel, gâp mâu mâp saơ du huê nau chroh têh tâm ban pô nây. Phung bunuyh kôranh tahen njuăl nây plơ̆ sĭt lah ma ngih saơ nơm ji hŏ bah jêh. Aơ jêng he saơ du huê kôranh oh mon dôl Yêsu hăn găn ta ƀon nây. Kôranh tahen păng geh nau ji bơi ma khât jêh, mâu gĭt nau ƀư ôh. Jêh ri du nar păng lư lah Yêsu mra hăn găn ta ƀon nây. Jêh ri păng njuăl phung bu ƀŭnh bu ranh lah hăn ôp Yêsu. Geh ma ƀư bah ăn nau ji păng. Lah he saơ ăn nau, geh ma ƀư bah nau ji kuet păng. Jêh ri mâm he ƀư du huê kôranh tahen tơlah bu ranh tât jêh tĭng ndu Yêsu nau đă ƀư bah păng nây. Păng njuăl nâm ngơi jêh ri păng nơm, păng ngơi ntrŭnh săk: Gâp mâu khư roh may Kôranh Brah. Gâp mâu khư tĭng may. Gâp mĭn gâp nơm. Lơi mpŭng suan may Kôranh Brah. Nâm bu păng lah Yêsu: Lơi mpŭng ôh suan may hăn tât ma păng nây, ta ngih ta kôranh kahan, geh ma ƀư bah nây. Gâp mâu khư jêng bunuyh roh may, gâp mâu khư bunuyh hăn tĭng may, gâp mĭn gâp nơm, gâp mâu dơi khư. Gâp jêng bunuyh tih mhĭk ngăn, păng ntrŭnh săk păng nơm. Tơlah Yêsu tăng jêh nau nây, he mĭn. Yơh phung bu ƀŭnh bu ranh hăn lah ma Kôranh Brah: Ơ Kôranh Brah, dăn yô̆ may săm ƀư bah ăn ma oh mon may, păng rŏng ngăn may. Yorlah tâm phung ƀon lan Israel he nơh, bơh ma păng đŏng săm ndâk njêng ngih Brah Ndu geh ntŭk hên yơk bah rnôk nây, rnôk hôm e chroh ma nau vay mpông bah. Ngăn khă kơ păng kôranh kahan, lah păng đŏng kơl ndâk njêng ƀon lan Israel geh ngih Brah Ndu yơk bah. Mông a păng geh nau ji. Jêh ri he saơ Yêsu tăng nau kôranh kahan nây ngơi ntrŭnh săk. Lah ngơi khât nơp ma păng nơm. Bi lah nau păng rŏng ma ƀon lan Israel yơk bah Brah Ndu, dŭt rŏng păng njêng bu ngih Brah Ndu, ndâk njêng bu ngih Brah Ndu ăn phung chroh geh ntŭk yơk bah. Jêh ri jêng lah Yêsu tăng lĕ nau păng ngơi nau ƀon lan, ƀŭnh bu ranh săm ntang dăn ăn nây mâm jêng Kôranh Brah n'gĭl uănh ma păng, Kôranh Brah ƀư bah ma păng. Jêh ri Kôranh Brah lah ma du huê kôranh kahan: Lĕ tâm ƀon lan Israel lah gâp mâu saơ ôh bunuyh kơt may. Yêsu lah ma kôranh kahan: Kơt may. May nau chroh may dŭt têh ngăn. May plơ̆ sĭt lah ma ngih Brah Ndu, ma Kôranh Brah. Nau chroh may têh ngăn. Jêh ri dơi ƀư bah nau ji may. Nĕ jêng lah du huê kôranh kahan dŭt kuŏng ngăn ăt bu rnơm ma Kôranh Brah. Nau Kôranh Brah ăn jêh. Nar aơ tơlah he uănh, si kô̆ bu lah Mi a dăng katang. Ăp bunuyh mâu gĭt nơh tơlah dak êng êng nơh dak kông san, dak Chin, dak Yuăn nơh gâp sa đai, ăp ăn bu rmot Mi, jêng lah bunuyh rlu. Bunuyh gĭt nơh bu mâu năch rmot Mi. Si kô̆ bu lah Mi dăng katang. Kơnh ih uănh ngih Brah Ndu phung kahan. Ăp ôi nar pơh bu yơk bah, ăp nar pe bu yơk bah, ê lor bu hăn tâm lơh bu yơk bah, ê lor bu hăn exercise bu yơk bah Brah Ndu. Tơlah phung mâu chroh hăn kahan nây ăt ta ri mê̆. Mê̆ blau dadê nau hŏk hanh dadê, tơlah mê̆ mâu lăp chroh nây, bu mâu roh mê̆ kahan nây. Bu mâu ăn lăp tâm kahan nây. Mi đah ba, nô kônh va. Nĕ jêng lah bu ăt joi Kôranh Brah. Bi he, oh nô kônh va, he mĭn, he jêng bunuyh rluk mâl dŭt ăp nti nơh. Ƀiălah lĕ he mâu uănh Kôranh Brah jêng khlay ôh. Oh nô kônh va, nê i nau Brah Ndu ngơi ŭch lah, ôi aơ he saơ. Nau dơi Kôranh Brah mâu geh păng rŏng dơi bunuyh ndĭt. Mâu lĕ păng rŏng ma phung o ach, mâu lĕ păng mâu rŏng, păng rŏng lĕ rngôch, nđâp tơlah phung hađăch. Ta neh ntu phung kôranh kahan, president, kông dơi Kôranh Brah Ndu rŏng ma bu nơm kuăl ma moh păng.